Imba mbe riyameka ku Muhona mave sana nondundu Sion, ndji ha teratera nu ndji hi na mai runduruka. Imba mba kambura ku Ndjambi kave ivaiva mu Ndjambi, ve kambura nomake ayevari. Ongamburiro yawo va zikamisa motjari tja Ndjambi, va zikamisa mu Ndjambi. Kave ivaiva nandae ouzeu mau ya. Imbu mba, haleluya, imbu mbu mau hingirwa mokati ketangero ndi mari tja maku warorwa nomarorero, handje eye wa zikama mu Ndjambi, ka teratera Jopa. Haleluya. Ae. Haleluya. Nu indji ndji hi na mai runduruka. Haleluya. Kamburiro, tji wa kambura mu Ndjambi, ko nokurundururwa nandae kutja omukazendu wa piti mokati kondjuwo ma tja: Murumendu wandje, ngunda u ri pu mukuru woye ngwi, tukana omukuru ngwi ngwe ku sanisa ngwi. Ngamburiro ya Jopa kana ya rundurukire, wa tja: Kako, kako, mukazendu wandje. Kako, kako, mukazendu wandje, indi tje tu pere ka na twe mu tukanene. Ami me zikama mu Ndjambi wandje omunamuinyo. Handje oviṋa avihe vya yanda, orutu rwa utuka oviraro. Haleluya. Haleluya. Ouṱuku ka rara nomutenya ka uhara. Haleluya. Ae. Otja ozondundu punga aza kondoroka Jerusalem, Muhona opunga e tjevera otjiwaṋa tje, nambano nga ko nga aruhe. Ozondundu pona pu za kovera, nandae kutja u nohauto, u kondjisa okuheverera. Muhona Mukuru otje tu tjevera, we tu kondoroka, kwa twa kewa omira ongukutu, kokutja omunavita a ha ṱunu kweṱe, imba mbu mave karere Kristu, mbu mave karere Ndjambi, kaku na otjipo tji matji ya ku wo, tji matji ve yotamisa, poo tji matji ve kupeitisa mokati kondjira, mena rokutja handje kera Ndjambi enamasa ri ri kombanda yotjiwaṋa tje. Embo rerero ra tjere, maku mokati koiri yomuhuko munene, u nyotorora otjivava tje tjondjamo, u roporora eke re kombanda yotjiwaṋa tje. Haleluya. Kurunga tangwe Muhona Mukuru we tu suvera. Nambano nga ko nga aruhe. Ondjamo ya Ndjambi tji mai ya poo tji i ri pomundu, i karerera ngandu ko nga aruhe. Indi ove tji u hi na okuyepa mokati kondjira, ondjamo ndji mo i munu, muhona wandje, ngandu ko nga aruhe. Muhona wa suvera otjiwaṋa, Muhona wa suvera ovandu, mena rokutja u yama uriri na ingu ngu hi na okumutjiwa, ingu ngu mu pirukira Muhona Mukuru, u yama kokutja ma tanauke, ma poke kouvi mbo, ma kotoke ku ye. Haleluya. Omunauvi ke na kuhonaparera ko ehi rovasemba aruhe, kokutja ovasemba ave ha rundapara. Haleluya. Eye opa za okunakwa tja imbirahiwa nao, omunauvi ongu Satana ngo. Opa za okuimbirahiwa, mena rokutja poruveze pa ri, handje pe novasemba, pe nombepo ya Ndjambi, pe novaengeli va Ndjambi ovayapukeyapuke. Nu ove, Satana nandae kutja ma ha kukutoka, ove tji u norutjato komurungu wa Muhona Mukuru, Satana ke na kukuhonaparera po. Manangarasi wa honaparere po muhuko munene mokati koiri yomapeta, a kamuna a monyomoka okuyenda komurungu rukwao. Haleluya. Muhona, tjita ouwa ku imba ovawa, ku imba mbe nonḓuviro komatwako woye. Arikana nu ouwa mbo mau ya, muhona wandje, ove ndi tji wa ṱakama nu tji wa zeupara, tji u nonḓuviro komatwako ya Ndjambi. Haleluya. Muhona Mukuru me ku tjitire ouwa. Muhona Mukuru me ku tjariparere. Muhona Mukuru me ku tuurungisire pokati kovitenda vivari mbi mavi vanga okupata. A yenene okukupitisa. Muhona Mukuru me ku pitisa poruveze orukoto, ndu we rihahiza, ndu u hi na kutjiwa kutja mo yenene vi okupita. Omasa wa Ndjambi aye ku pitisa poruveze ndo. Muhona Mukuru me ku tjitire ovihimise, ove mbi u hi na okuundjira ko. Haleluya. Nungwari imba mbe twara ondjira yoposyo, Muhona nge ve yandeke puna imba ovatjite vouvi. Ohange ngai kare na Israel. Omambo ngo kombanda ngo, osengiro. Muhona nge ve yandeke puna imba mbe tjita ouvi. Osengiro ndji mai ya kombanda yovandu imba mba tonda Ndjambi. Haleluya. Ohange ngai kare na Israel. Haleluya. Ohange ngai kare na Israel, ohange ngai kare novanatje va Ndjambi, ohange ngai kare na eṋe, vahona vandje ovawa, imba mbu mu panḓera pu Ndjambi ouṱuku nomutenya.